Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăm 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ayăt kơ bơ̆n ngăl ưh kơ đei tơdrong mơ̆t tơ lăm tơdrong arih lu bơ̆n kiơ̆ hăm tơdrong pơdrăp pơdrăp hrơ̆ng hreng hloi ôh. Lu sư 'maih wă chop lăm thĕng hrĕh đơ̆ng lăm dôm kơ tơnang 'măng iĕ oei pơih. Noh kư̆m jing minh tơdrong juăt ưh kơ trŏ kơ Kră Yang lăp đon mă lu bơ̆n ưh ti mă achăng tŭk. Dah minh tơdrong Sư pơjao mă lu bơ̆n nŏng kơ ăn lê̆ hlôi dơ̆ng, lu bơ̆n tơchĕng khan tơdrong iĕ đĕch huay kơ đei kiơ ôh. Mă lei mưh lăp lăp kăl tŏ sĕt ưh kơ kơchăng, minh tơdrong pơmơ̆ng lu bơ̆n đei pơih tŏ sĕt 'măng kơ ayăt chop mơ̆t kơplah ayơ ưh kơ băt. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 7 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Susan Norris, kơ̆l bai Ayăt chop mơ̆t sơlam tơnang 'măng. Inh pơm mĕ kơ dôm 'nu kon oei kơplah lăm sơnăm iung mơlôh trŏ noh ưh kơ 'bônh tŏ sĕt hloi. Bu oei lăm tơdrong 'nâu tơpă kư̆m hlôi. Năr ayơ kư̆m hrăt hrot kơdâu năm ba iŏk kon năm hŏk, pơjuăt pơhrăm, kơdâu tơdrong arih rim năr păng tôm tơdrong lăm tơdrong arih. Năr nei inh đei chĕp khuă pơih hơmet wă ba kon drŏ-nglo năm pơhrăm pơjuăt teh 'bơlŏng. Na thar 'bôh tơ hơnă hnam đei kiơ noh lăng nhen thoi hla 'nhĕt dah tơ'bla 'long kro. Inh kŭp tơ ala wă dônh iŏk. Na sư đei mơmŏ năm hloi. Na hơđăl kơ hla 'long lei ưh kơ đei nơnăm. Kơplah noh inh 'nao wă kơnăl băt lăm hnam gŏ nhôn đei minh pôm 'bih. Ưh kơ trŏ kơ bơngai drŏ kăn nuih pran dah 'maih wă kơ băt kơ tơdrong kiơ ôh. Na kơplah noh inh jê̆ lăp gơh ôr pret đĕch. Na kơplah noh hloi bơngai linh 14 sơnăm kơ inh mơ̆t hloi tơ hnam gŏ. Kơplah 'bôh 'bih, tơdăm thar pơma gô yua 'long pơtơ̆p wă rôp 'bih. Mă lei 'long noh đei lơ bơlôh, na mơ̆t tơ lăm bơlôh noh jing tơdrong iĕ đĕch hăm 'bih. Inh hăt hot akhan kơ kon kơdâu lĕch năm tơ hnam pơk iŏk kơ 'beng, na inh noh dơ̆ng lăng 'bih đĕch yua ưh kơ băt pơm kiơ. Plei nuih jơ̆ng pơpơ̆, inh adrin chop năm pơih 'măng tơrŏng. Đơ̆ng rŏng kơ bơ̆ jang băl, tuch luch kon drŏ-nglo inh kư̆m tŏng đei 'bih păng hŭt sư tơ 'nguaih. Inh tang hơtơ̆k 'măng wă kơjăp, lăng tơ cham inh 'bôh kon kŏ hnam nhôn oei dơ̆ng 'bơ̆t đoh nhen huay kơ đei tơdrong kiơ truh. Hei sư kư̆m oei tơ lăm hnam gŏ, lei mă sư kư̆ kơ hmă đĕch mơ̆ng ai mĕ kon inh ôr pret. Gơ̆p khan adrĕch kon kŏ 'nâu hơgei gơh pơwei dêh, thoi noh mă kơplah kăl tă kơ sư 'bĭch bon nhen thoi rup tơmo. Kơplah ba kon truh tơ anih păng brŏk tơ hnam, inh tơhuih hăm Kră Yang. Rŏ kơ thoi năr 'nâu ưh kơ đei tơdrong 'bih mơ̆t tơ hnam, lei kon hơ'yơch akâu jăn dêh Kră Yang ơi. Mă lei inh tơchĕng dơ̆ng, Kră Yang ưh kơ ăn tơdrong kiơ mă ưh kơ đei yua ôh. Thoi noh, inh đei jet kơdih: Kră Yang wă kơ kon pơhrăm iŏk tơdrong kiơ đơ̆ng tơdrong 'nâu? Tuch luch, inh đei băt kơnăl, kơplah 'buh tơmam sa tơ 'nguaih cham, inh nŏng kơ mơ̆t lĕch păng lê̆ 'măng đơ̆ng rŏng pơih. 'Noh bơih jing trong mă 'bih đei mơ̆t tơ lăm. Inh đei tơchĕng, lăm tơdrong arih kơdih, đei tơnang 'măng ayơ oei pơih lê̆ lăi thoi noh ưh. Đei tơdrong kiơ kơdih ưh kơ bơngơ̆t, na jing ưh kơ kơjăp. Lei na ayăt yua tơdrong 'noh na chop mơ̆t ưh. Kư̆m phŏ, 'noh jơ̆ tơdrong juăt lăng dôm tơdrong ưh kơ yua, dah đơ̆ng dôm tơdrong ưh kơ đei ba ăn tơdrong đei yua kơ tơdrong arih bơhngol. Kư̆m phŏ, 'noh jơ̆ tơdrong hơdai hăm dôm tơdrong pơma dơnuh, pơma roi sa, pơma kơnê̆, blĕk ơh, areh lăm jơhngơ̆m, mă lei đei tơchĕng 'noh lăp tơdrong iĕ đĕch. Na kon kŏ 'noh, sư trŏ kơ jơ̆ bơngai wei gak kơ hnam dơnŏ, lei na tă kơ 'bĭch bon doh. Inh jet kơdih, hăm trŏ inh kư̆m thoi noh. Tơchĕng khan lăp kăl kơ ba kon năm hnam akŭm, pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, akŭm hơdai khul 'nâu, dah khul nai jơ̆ tôm. Mă đei hiơt kơ tơdrong jang tơm đơ̆ng kơdih, jơ̆ bơngai bơtho bơhngol kơ kon, hăm đei layơ kơdih kư̆m oei 'bĭch bon doh na ưh kơ bơ̆ jang tơdrong jang Kră Yang pơjao. Hơpơi kơ buăl păng inh gô 'măn jơ năr, wă tơ'blŏk kơ kơdih, ăn nơ̆r jet kơ Kră Yang lăng. Hăm trŏ, đei anih ayơ lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n oei pơih tŏ sĕt, ăn kơ ayăt yua tơdrong noh chop mơ̆t ưh, hăm đei tơdrong jang ayơ mă lu bơ̆n oei ưh kơ bơngơ̆t, yua kơ bơ̆n đei juăt dêh bơih hăm tơdrong juăt arih pơmơ̆ng, mơ̆ng kơ tôm tơdrong đei năm hlôi. Kră Yang wă kơ lu bơ̆n arih minh chăl arih hiôk chơt tơpă, tôm mah. Yôhan chăl 10 trong 10 chih. Bơngai chă tơtông truh, sư wă tơtông iŏk đĕch păng wă pơrăm đĕch. Mă lei, inh truh tơ âu, wă ăn kơ triu arih păng hiôk chơt tơpă. Kră Yang Yêsu đei pơm keh bơih tơdrong jang gah Sư. Na buăl, buăl tam đei jang keh tơdrong jang gah kơdih ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, đei kơplah kon pơrơ̆ng, ưh kơ hiơ̆k pơngơ̆t tŏk bŏk tơdrong tơblah gah bơhngol, ưh kơ tang chơkăl dôm lu 'măng na ayăt oei răp gô chop mơ̆t. Apinh Kră Yang pơchrang hơdah wă kơ kon lăng 'bôh dôm lu anih oei pơih, oei pơrơ̆ng ăn pơih, apinh tơgŭm kon ưh kơ minh dơnơ̆ng lăm tơdrong jang Ih pơjao. Na ling lang krăng kơchăng, nuih pran, hăm minh tơdrong arih gah bơhngol, đei yua kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu lu bơ̆n athei 'măn jơ năr wă hơdai lăng đêl, đei tơnang 'măng ayơ lăm jơhngơ̆m buăl oei pơih lê̆, ăn jơ kơ ayăt chop mơ̆t ưh. Đei tơdrong jang ayơ Kră Yang pơjao mă buăl oei ưh kơ bơngơ̆t, yua kơ hrăt hrot dah mă đĕch 'noh jơ̆ yua kơ buăl lăng 'bôh tơdrong 'noh iĕ ioch dêh. Kră Yang oei chang gô buăl wơ̆t dơ̆ng trŏ kơ anih kơdih, tang chơkăl dôm lu tơnang 'măng ưh kơ gơh pơih, păng yak mơ̆t lăm tơdrong bơ̆ jang dôm lu tơdrong mă Sư đei 'măn hơmet ăn bơih kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.